Bula mai kina. Ena mataka vinaka edaidai. A baci vana tu mai qo o Meli na Yaca Levu. Meli na Yaca Levu, thank you, thank you for the long name. Ai. Au na vana tale tiko ga vei kemuni na sema tiko mai na le 15 vakacaca, le 27, there is 27 of them are watching right now. I comb my hair. I comb my hair, I illustrate myself. Right. Isa, ni yadra vinaka na sema tu mai qo na loma ni basi beka, na taxi. O ni sa dredre kubukubu tiko beka ena daku ni draiva. All right. Ni yadra, ni bula vinaka. Excuse me. Na gonevuli kece sara. Yeah. Vakanuinui vinaka na vuku ni qaravi tavi ena mataka ni veiqaravi nikua. Nikua ena dua tiko ga na neitou serekali. Yeah. Me baleta na noda matatimi ena vuku ni na kena winitaki mai na bilo ena World Cup. Na namaka tiko. Right. Ni yadra, bula vinaka, ladies and gentlemen, boys and girls, those of you who are tuning in in the van, taxi, minibus, in the live stream this morning. Io. Ouch Palagi Show, ni yadra, ni bula vinaka. Bula vinaka, yadra vinaka, Ouch, yadra vinaka, Tamai Yavu. Isa, yadra vinaka, Ouch, yadra vinaka, Tamai Yavu. Yadra vinaka, yadra vinaka. Io. Yadra, yadra. E vinaka vei kemuni na ka da vakamacalataka mada, da mai vakamacalataka mada vei ira ni mai tiko na serekali lekaleka ena mataka nikua. Right. Qo na serekali qo me baleti iratou sara ga na noda matatimi ni Viti, Tony Vala. Isa. Noda vanua, nodatou yaco mai na siga nanoa kei na ka levu. Right. Eratou sa laki rawata mai ni oti 17 na yabaki. Me na qai laveti tale na bilo qo na Melrose Cup. Ka sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni kece sara, ka dua tu ga na kena serekali lailai, kevaka na tu beka na kena maliwa ni veiqaravi, ka na kena nomuni veivosoti na turaga na marama. Isa. Me ka tu ga ni Ouch Palagi Show. Right. Bula vinaka. Io. All right, sa tekivu Ouch Palagi, sa ready? Bula vinaka, mai. Go, Ouch. Tekivu qo, vei kemuni na kena rogoca qo, qo na yacadratou na cauravou. Kei na veika eso keitou nanuma me da na semati iratou kina. Io. Ena vuku ni veika tou sa mai rawata ena vuku ni noda sa mai marau tu qo. Io. Na lewe i Viti. Okay. Talacolo. Excuse me, excuse me. Excuse me, excuse me. Mai. Okay. Talacolo na gone ni Dalana. Talacolo, you are from the mountains. Naqarawai, Namosi. Naqarawai, Namosi. Ko yaca na vatu era dau kaya. You break all the stones. Vana na vu. Elia Canakaivata mai Navunisole, Namalata. Elia Canakaivata. Io. Mai Navunisole, Namalata. Davo na qoria era dau kaya. You sleep there, I sleep here, they said. Sa vasuki Sawa ena tikina ko Verata. You opposite Sawa, e, in the Verata side. E, okay. Vatukarasa na baravi rairai vinaka. Vatukarasa is the sandy beaches and looks beautiful. Joshua Vakurunabili, nomu qitoqito sa yawa. You're playful, yeah, yeah, and you're joyful in the ground, Joshua Vakurunabili. Yeah. You are who you are. Bravo. Yeah. Waisea Nacuqu, na nomu veiliutaki. Waisea Nacuqu, yeah, from my side to your side, your leader. Ko ikarua ni kavetani mo lave na bilo ni vuravura. You're the second captain to lift the World Cup. Viti me nomu na lagilagi. Viti, yeah, to be celebrated. Vana na. Cila ni vula, lai mai, lai vei. The moon is coming, the moon is going. Cilavi au tu mai Buca Bay. Moon is shining on me, but it's in Buca. Jerry Tuwai, ko vaka mene. Jerry Tuwai, you are that I am. Kati tu ga ko NTK. You and me and NTK will always be there. Yeah. Filipo Bukayaro Sobolei. Filipo, Filipo Bukayaro, isa, isa, OMG. Okay, vata ko check, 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 check. Mai, mai, check, mai. Okay. Filipo Bukayaro, sobolei. Filipo Bukayaro, O, OMG. Ena qe na vosavosa talei. Here and there they said to meet you. Sa rauta ga mo kamikamica, oilei. That's why you taste like a sweet bubble gum. Kaminieli Rasaku, Navunimono, Tailevu. Kaminieli Rasaku, you from Navunimono, Tailevu. Tara na polo, sega ni rai lesu. You touch the ball, you hold the ball, you never look back. Kaukaua ni ligamu sa rawa na kadusi. The hardest legs and hands you have, it can tell. Tosoya ni siu, de au na qai vunimemu. Siu, step aside. I am coming. Filipe Sauturaga e Wainimakutu. Filipe Sauturaga from Wainimakutu. Vasu ki Waitabu au mai lulu. You opposite Waitabu, I am very flourish. Ni tu na isema ena vukuqu. You connect me to you, to Filipe and all your rest. Kei na nomu vasu Jeri Matana. Rau vakaiuku. And also your opposite, Jeri Matana, it lightens the ground. Wadadau, wadadau. Iya, iya, iya. Vuibiwa Naduvalo ena nomu iqitoqito. Vuibiwa Naduvalo, you're playful in the ground. Ni ko tara na polo. You hold the ball. Na kemu isa e reriko. Your opposite want to finish. Wadadau, okay. Let's just begin to, oti, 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 oti. Qo, qo, qo. Yosefu Masi na, okay. Yosefu Masi kei na nomu salusalu. Yosefu Masi and your gallanting. Tagimoucia e kilai kina nomu yanuyanu. The flower that's well known, Tagimoucia, your island there. Kaukaua ni nomu veivesu. The hardest, hardest, hardest grab you have, they never release you. Ilati ni tataqomaki mo basuka tale mai. Close all the curtain, open all the curtain, but go inside. Oti, oti, oti. Yes, Yosefu Masi na, kei na nomu salusalu. Yosefu Masi, your gallanting. Tagimoucia e kilai kina nomu yanuyanu. The flower that always be the flower and will be all known in the world and Fiji, kaukaua ni nomu veivesu sega e dro bula rawa. The aggressive, your grabness that no one will be running around. Ilati ni tataqomaki mo basuka tale mai. You open and close all the curtain. Yeah. Make sure to go in the middle. Yeah. Aya, vo dua, aya, vo dua. Sere, na savata vakabibi sara tiko vei iratou na noda mada timi. Alright. Vuku ni kena, au na vana tiko vei tavalequ Jerry Tuwai. Yeah. Kevaka vakarorogo tiko mai ena mataka vinaka nikua. Yeah, yeah. Thank you so much. Yeah. Yeah. Vinaka vakalevu na kena matataki tiko na noda mada timi. Yeah. Na nomu vanua, na nomu vuvale. Ka vakabibi your pair of legs. Yeah. That's my pair of legs. Okay. Mai, mai, mai. Mai Taveuni Island, isa, yadra vinaka, Maravuligani. The island of Taveuni, Maravuligani, I want to say ha. Ratou na vakarau tadu tiko yani e le tolu na cauravou lagilagi. The three musketeers that we knew and we know in the ground that we know. Ena cegu na kaila, lagalaga sere. They will shout. They will shout, they will davui, they will referee, they will everything up there. Yeah, yeah, yeah. Me da na vakatakila ga kina na noda marau sa yaco ki loma. Because to tell the world and tell the parents and all the community in Fiji, yeah, that we are well known, yeah, yeah, as the happiest and the charitable, hey, and the loveness, yeah, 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 of our heart, yeah, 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 is to be happy always. Vakanuinui vinaka vei iratou na noda mada timi. Yeah. Vei iratou kece sara na coach kei na kena manidia. Yeah. Na veivuvale kece sara na nomuni veiqaravi vei ira na cauravou. Yeah. Ena kena winitaki mai na bilo ena mataka nikua. Right. Sere qo me nomuni, ni sa yadra, ni bula vinaka. Nanumi Joni tale ga. Wailei ko Joni. E vinaka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vakanuinui vinaka ena nomuni qaravi tavi ena siga nikua. Right. Nuitaki ni marautaki na kena oya. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena siga Lotulevu edaidai. Drau lako vata mai. Oh, wailei, wailei me keirau lai misi na yaqona. Mem Sikula, vinaka vakalevu. Tinai Jeremo, tai Yanuku. Io. Yadra, bula vinaka. Isa, i misi, vaidra mada vei Tevita. Io. Te Dex, bula vinaka, bula vinaka. Te Taga, vakanuinui vinaka vei Tino Tamudunaivoli. Right. Mai na vuni e S2 mai na musi. Donu. Ena vinaka turaga tau Frank Gordon Blake, bula vinaka. Io. Lomsi Tuisawana. Sala Seiniveisesei. Io. Vakanuinui tale ga vei Sia Loka. Right. Kei kemuni kece sara na sema tu mai na Viti FM 92.2 FM. Rogoca. Vakanuinui vinaka. Vakanuinui vinaka vakalevu tale ga vei iratou na kabani e tolu totoka. Right. O BSP Unsecured Personal Loan. Donu. Right. Digicel Come and Play. Io. Vata kei cei? Vata kei cei? Punjas. Io. Punjas. Bakers Fresh Breakfast Crackers. Perfect. Fotoni. Fotoni. Au na vakanuinui tiko vei Frank Gordon Blake, vinaka vakalevu na sema tiko mai kei na saravi tiko mai na live ena mataka nikua. Keitou sa vakanuinui vinaka tu yani ni na marautaki tiko na nomu siga. Vinaka vakalevu na dredre tiko mai. You are you. Yeah. Ooh, pasiva. Mai Sacramento. Mai Sacramento, yeah, vakanuinui vinaka. Yeah. Sere yabaki dilea ena Nabu House. Isa. Vinaka. Vakanuinui vinaka ena vuku ni qaravi tavi ena siga nikua. Me yacova na gauna da na veirogoci domo tale kina. Qo na nomuni itokani Rocks, Nabuta, Ouch Mama. Qo Kurumudu. Dems. Ni moce, ni kalougata. Ni marau, ni marau, ni marau tiko.